Prezidente Repúblika kondekora saudozu Prezidente Nicolau dos Reis Lobato ho títulu póstumu Grande Kolar Orden Timor-Leste. Iha ámbitu komemorasaun loron aniversáriu FALINTIL ba dala 50 iha Tasi Tolu, Dili, kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora títulu póstumu ho onra aas liu nasaun nian ba eroi saudozu Prezidente Nicolau dos Reis Lobato. Aleinde ne'e, Estadu mós kondekora ho grau hanesan ba eroi na'in-tolu seluk hanesan Joaquim Saldanha Nahaberek, Artur do Nascimento Tripas, no Dulce Cruz Wewe Sahe, tanba fó an ba mate hodi luta ba independénsia Timor-Leste nian. Xefe Estadu hateten kondekorasaun ne'e nu'udar kompromisu Estadu nian hodi fó onra ba pesoál hotu ne'ebé dedika sira-nia moris ba independénsia Timor-Leste nian. Ita fó omenajen, agradesimentu boot, kle'an ba eroi no mártir sira. Ba ita-nia eroi moris sira, sira ne'ebé sei moris, ne'ebé erdeiru memória no konstrutór liberdade. No ita fó onra ba mártir pátria sira-nian. Ha'u saúda, hakru'uk ba veteranu feto rezisténsia armada no klandestina nian. Funu-na'in sira, foin-sa'e sira, RENETIL, membru rede klandestina, bispu no madre, padre, madre sira ne'ebé fó lian ba justisa, família, hotu-hotu ne'ebé ho korajen sustenta esperansa, tane esperansa nasionál. Ita-nia memória koletiva ne'e ligasaun ho naran no hahalok sira ne'ebé reziste to'o sira-nia iis ikus. Ita labele hanoin ema hotu iha momentu ida-ne'e, maibé ita bele hanoin balu ne'ebé inspira ita-nia, ita loroloron. Nicolau Lobato, Primeiru-Ministru no Komandante-Xefe, mate iha kombate iha loron 31 fulan Dezembru tinan 78. Símbolu ikus, símbolu aas liu, sakrifísiu. Kondekorasaun ba eroi no eroína na'in-haat ne'e bazeia ba dekretu Prezidente Repúblika númeru 82/2025 ne'ebé asina husi José Ramos Horta iha loron 19 fulan Agostu tinan 2025 iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Agostinho da Costa, GMN.